လၢ ဧရာဝတီဘၣ် ဝ့ၢ်ဒၣ်အစိစိဘၣ် ဖျိတဝၣ်လၢ်ဖးအါ ကဲထီၣ်စူဖျိန့ၣ် 2763 န့ၣ် စနၢၣ်အသိး ကနၣ်ထံးနူတၢ်ယၣ်အဘျ့ 2763 ဘျ့အဂၤ ဧရာဝတီစိသးဘၣ်ပူၤဒံးအီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ပနူတၢ်ယၣ် ပတ့တမိၢ် ပန့ၢ်ထၢၣ်သၢသနိအသိး ဖျိဆူစါလၢ်ဖး ဆူစါသီၣ်အဂၤ ဖျိနူတၢ်ယၣ်ယီၤ ကီၢ်က့ၤပၣ်ကးစၢ်အဂၤ ထူရူၢ်လူၤလၢကဖီၣ်ရိထၢၣ် မၤဖျီၣ်ထၢၣ်ဝ့ၢ်အဂၤ မွဲနူတၢ်ယၣ်ယီၤ စိဘျ့ထံးကနံၣ်အဂၤ ထိၣ်စူကဃိဒိၣ်မးအဂၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲစထံလၢဒၢလၢယီၤ 2762 န့ၣ်ဒၣ်အိၣ် ပမၤကစၢ်ယိၤ မွဲပဖျိဒံး စိကီၢ်နူလၢ်ပၢ်ဆၢဒဲး အဝ့ၢ်သ့ၣ်အဂၤအံၤဘၣ်အကၠီ ဖျိဆူစါနူတၢ်ယၣ်လၢအီၤဘၣ် လၢလံထံးနူတၢ်ယၣ်အလၢအီၤ ပှၤအနၢ်လၢအံၤ နူတၢ်ယၣ် 2762 ဘျ့နီၤလီၤ. ကန့ၣ်ယီၤမွဲ ပကမၤဒဲးနုာ်လီၤအဂၤ AKY အဖုၣ်ကဂၤမွဲ စထံထၣ်နီၤ လီၤစူလိာ်အါထူက့ၤအီၤနီၤလီၤ. မွဲထံထၣ်ကျိသးဘၣ်ပူၤဒံး ကဲခိၣ်ကဲနၢ်ဂီၤ အီၤလၢဝ့ၢ်ဒၣ်အစိစိဘၣ် ဖျိလံလံဒဲး စဲးစဲးဃံးစလးလၢ်ဖးဒံး စိကီၢ်ဂီၤ ကအနၢ်လၢအံၤ တဝၢ်လၢ်ဖးအီၤနီၤအဂၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲပှၤအနၢ်လၢယီၤ ကီၢ်က့ၤအလုၢ်ဒူၣ်နူတၢ်ယၣ်အဂၤ ကဲကွံဝ့ၢ်အဂၤ နုာ်လၢ်ပၢ်ဆၢလိာ် campaign ယီၤအဂၤ ဖဲသိးဘၣ်ဂီၤ မွဲ campaign ထီၣ်နီၣ်ဘိ စးထီၣ်လၢ 2023 န့ၣ် လါ December 26 သီ ထီၣ်ဆူလိာ် 2024 န့ၣ် လါ January 9 သီ ထီၣ်နံၣ်ထီၣ်ဝဲတၢ် နုာ်လၢ်မၤမုၢ်နံၤဝဲအကၠီ ကိးဖဲသိးလီၤထံးဝဲနီၤလီၤ. မွဲပဖျိယီၤ အခ့ယီၤအထီၣ် ယံၤဆှီထံးအဂၤစၢ်နီၤလီၤ. We are one, we are Karen သးအိၣ်ဒဲး ဆူစါအဂၤအသးအိၣ်ကအနံၣ်မူဒါ ကယံၤကဆှီဒ်အသိး ဖျိဆူစါထိၣ်စူထၢၣ်ကၠၢ် ကဃိဒိၣ်မး ကဖျီၣ်ထၢၣ် space မၤလၢ်ဖးအဂၤ ဃိဒိၣ်မး စထံလၢဒၢလီၤယီၤနီၤအဂၤ AKY အဖုၣ်ကဂၤ မွဲစထံထၣ်နီၤ လီၤစူလိာ်အါထူက့ၤအီၤနီၤလီၤ. ကဲထီၣ်စူ ခိလါဘှါန့ၣ် 2024 န့ၣ် လါ January 11 သီ ထံးခိၣ်ပူၤလါထၢၣ် 1 သီနီၤ မွဲထီၣ်စူဖျိန့ၣ် 2763 န့ၣ် ဖျိန့ၢ်ထၢၣ်သၢမုၢ်နံၤနီၤလီၤ.